Semenn pase, mo ti poz enn kestion, mo ti demande, kisannla nou vre fondater ideolozi Bondie lor sirfas later? E kouma mo ti dir zot, 99.9% dimoun pa pou kapav donn labonn repons, me zot pou trouve 100% pa finn kapav donn labonn repons. E mo ti dir zot kouma, kan mo pou vini, kan mo pou vinn donn zot larepons, zot pou trouve ki mo pe koz laverite. Vwasi enn mesaz ki zot pa pou gagne okenn plas. Zot pa pou gagne okenn plas dan bann masjid, dan bann sinagog, dan bann tanp, ni dan bann liniversite. Okenn plas zot pa pou gagne. Me mo pe donn zot sa mesaz la, mesaz kler, e zot pou trouve ki vremem mo pe koz vre. E zot kone de pli gran relizion ki ena pli boukou dimoun swiv lor later, premie se Christianity. Ok, Christianity se, zot dir ou kouma fondater, se Zezi. Ok? An fet, an verite, Zezi finn vini, finn invit dimoun, insan, etrimin, ver ideolozi Bondie. Me toutswit apre so depar, bannla form enn relizion, e zot fer Zezi vinn egal avek Bondie. Ok. Zot pou trouve, vremem, profet Mohammad, li vini kouma enn profet, dernie profet. Li finn invit dimoun, limanite, ver ideolozi Bondie, ki dan Koran apel Din Allah. Din Allah. Me toutswit apre so depar, bannla finn form enn relizion e finn fer li vinn egal avek Allah. Ok? So, mo donn zot enn prev dan Koran, e sapit 110, "ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا." Kan zot pou trouv lezetrimin, limanite, pou rant dan ideolozi Allah an group. E zot pou trouve, pe refer limanite pou rant dan ideolozi Allah. Me bannla ki pe invit ou, zot pe refer mizilman rant dan din Islam. E kan zot pou trouv sa verse, "إن الدين عند الله الإسلام." Tre sertennman, ideolozi opre d'Allah, auprès de Dieu, se lape. Lape se enn adjektif pou kalifie ideolozi Allah. Me bannla ki finn fer, zot tir Allah ladan, zot finn form enn relizion. Ok. Bon, aster nou remonte, nou trouve ki mem dan Koran si, Allah pe dir ar profet Mohammad, "اتبع ملة إبراهيم", swiv le chemin de profet Abraham. Nou remont enn tigit avan la. Aster, vi ki kan mo pe vini dan Moris, dan lang morisien, kler, mo pe amenn bann reform, e mo tousel pe vini pe fer kouma, pe dir zot tou, nou rasanble zot tou, etrimin, nou vinn ver le Tou-Pwisan Bondie. Nou ena kominote indou, mazorite dan lil Moris. Me lakominote indou, kan zot pou trouve, zot pou demann bannla, kisannla fondater indouism? Zot pou trouve, there is no founder, pena fondater. Eski vremem pena fondater pou kominote indou? Bon, zot pou trouve nenport ki, mem enn avion pou bizin enn kikenn ki finn inzinier, ki finn enn komansman. Me, oubien, petet ki zot finn lost, zot finn perdi sa reform, sa fondater la atraver letan. E li bel e bien existe dan zot lekritir. Parski vi ki mwa, mo enn etidian lekritir. Mo etidie bann lekritir. Parski parfwa mo'nn deza gagn dialog avek mem bann pret kristian. Mo dir bannla, zot inn deza lir Labib? Zot dir mwa non. Mo dir, be bannla, mwa mo lir Labib, li pran 6 mwa pou lir Labib. E la mo pe fer enn devwar pou mwa lir bann lezot lekritir, parski mo pe rasanble bann prev lor enn sertenn size. Ok. Be, fer enn resers, rant lor zot portab oubien lor zot computer, laptop, net, ekrir, "The first man in Hindu scripture." Toutswit la, zot pou trouv enn nom paret, apel Manu. Manu, ete zot pou etidie so listwar, zot pou trouve li konekte avek enn deliz, kot li finn sove dan enn bato. Li konekte. Aster, kan zot al etidie ankor dan bann lekritir, ena plizier bann text pou indouism, e mem lemo Manu, Maha Nouh, le gran Nouh, le gran Nouh. E aster, zot kone, kiliswa dan Zwif, dan Kristian, dan Mizilman, dan Indou, zot kone avan le deliz, bann dimoun ti pe viv par santenn lane. E eski zot kone, mem dan Labib, zot dir nou kouma, e nou kone dan bann text ankor, mem dan Koran, nou kone ki profet Nouh ti aranz enn bato. Ti aranz enn bato pou sov limanite an antie. E li finn pran 300 an pou aranz sa bato la. 300 an li finn pran pou aranz sa bato la. Me azordi, mo dir zot enn zafer. Si profet Nouh pa ti aranz sa bato la, li pa ti aranz sa bato la, ni ti pou ena profet Zezi, ni ti pou ena profet Mohammad. Tou finn koumanse, li mem fondater ideolozi Allah, premie tanp ki ti ena sa bato la, kot li pe glorifie Allah, kan li zet so lank, so lank ena, klik lor internet, rode, Bann inn dekouver plas kot bato la ti poze, inn dekouver tou bann prev arkeolozi ki ti bel e bien existe. Se apartir de la ki nou listwar koumanse. Nou listwar koumanse, se li le fondater ideolozi Allah, ideolozi Bondie lor sirfas later. Aster mo pou donn zot prev dan Koran. Dan Koran, kouma mo pe dir ou, bann la lir zoli lavwa, bann la aprann li par ker, me selman zot leker inn sele pou konpran. Zot pa pe konpran. Ena bann kiksoz, li la. Mwa, mo pe bizin vinn tir sa bann trezor la, vinn partaz avek zot. Get mo pou donn zot enn lexanp. Ena plizier prev ladan, me nou ouver sapit 37. Ok? Zot lir sapit 37. Zot koumanse zot lir li. E bon, mwa, mo pe konsey zot, si zot ena pou lir, zot kav lir dan tradiksion themajesticreading.com. Enn parmi nou bann dimoun sa, se enn parmi bann tradiksion ki bien koumans premie ayat, e par enn nou bann kamarad sa. E ena boukou ki, plis ki 80 poursan ladan zot kav dir li bon. Oubien zot kav get tradiksion Free Minds. free-minds.org. Sa se parmi nou mem sa, si zot rant avek enn lespri ouver, zot mem zot lespri pou ouver, zot pou gagn boukou bann konesans, profite. E wi, vwala, zot kav lir li. Ena bann zoli, bann zoli pwin inportan ladan. Zot kontigne, kontigne, pe rakont zot konsernan bann zafer spiritiel. Ok, apre premie listwar, rakont zot listwar Nouh, Noa. Verse 79, ki li dir, hein? Salam ala Nouh fi al-alamin. Isi, kouma li tradwir sa, paix sur Noé dans tout l'univers. Me lemo alamin, alamin ki ve dir, ena plas bann la swa tradwir kom liniver, ena plas tradwir kom lemond. Me anfet, alamin sot depi lemo ilm, knowledge, konesans. Ou trouv, dan Majestic Reading, li dir ou Lord of the Knowing. Me mwa, kan mo finn reserse, mo finn trouve, se maître de toute l'existence. Alor, isi ki pe dir nou, lape lor Noa dan tout lexistans. Lexistans, se ankor la, prezan. Kan zot pou kontigne lir, toutswit apre listwar Noa, li rakont zot listwar profet Abraham. Parski profet Abraham vinn apre Noa. Ki li dir ou, hein, verse 109. Salam ala Ibrahim. Li dir ou zis lape lor Abraham. Pou kontigne, li rakont ou listwar Moiz e so frer Aron. Verse 120, ki li dir ou? Salam ala Mousa wa Haroun. Lape lor Mousa wa Haroun. Zot kontigne ankor, li rakont zot ankor enn listwar, listwar profet. E dernie, li termine, verse 181, li dir, wa salam ala al-mursalin, e lape lor tou bann mesaze, ramas tou la, hein. Profet Isa, profet Mohammad, e Daoud, Soleiman, tou sa bann profet, David, Solomon, li ramas tou profet. Wa salam ala al-mursalin, ramas tou. Me zot pou etidie bien, ouver zot lizie, zot pa pe trouve, kifer zis pou profet Nouh finn dir, salam ala Nouh fi al-alamin, dan tout lexistans. Parski se enn profet fondater ki nou pe swiv. Si, kouma mo dir zot, si pa ti ena li, pa ti sov sa bato la, ni pa ti pou ena Zwif, kretien, mizilman, okenn profet pa ti pou vini, ni, hein, Moiz, Daoud, David, Solomon, non, li pa ti pou vini, pa ti pou ena blan, nwar, pa ti pou ena tou bann kominote, Moris mem pa ti pou ena. Alor, seki nou pe bizin fer azordi, nou tou, nou retourn ver sa bato la. Nou tou, si nou kav fer lil Moris mem vinn enn bato, e nou tourn ver the Almighty, le Tout-Puissant, kouma ninport ki tsunami, ninport ki problem ki pou vini. E pou ena bann problem pe vini, bann problem pou vini ki zot pa pe trouve, pou ena bann kolaps, pou ena bann polision, pou ena boukou bann Armagedon ki pe vini. Alor, mo pe averti zot. Nou retourn ver the Almighty, nou tou ansam, nou glorifie le Tout-Puissant, nou vinn bann et imin avan. Lot kou mo pou fer enn video, kouma nou sipoze vinn bann et imin. Kouma bann la finn fer din Allah vinn din Islam. E seki Allah pe dir, Allah pe dir sa, Islam pe dir lekontrer. Par santenn kiksoz, mo pou montre zot. Allah pe dir enn kiksoz dan Koran, Islam pe dir lekontrer. Alor, ki zot pou swiv zot? Zot bizin retourn ver ideolozi Allah, lor din Allah. Salam, lape, lor Noa, lor Mahanou, dan tout lexistans. Mersi.